Imashinallakuta kanakupankichik? Tukuy mashikukunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Allikupacha shamushkakukuna kanakupaychik kikinkunapak Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kunanmi kay Perafán llaktakupi kanakupanchik. Ari, kay llaktakuka sakiripan Imantag kitilliman, kay Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal, Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la comunidad de Perafán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para el mundo. Paktallakupacha yalishpa kanakugripanchik mashi Luis Minachowan. Ari, pay mashiku ashtawankarin riksichishpami kapanka sumakpacha pukyu yakukumanta. Vamos a estar juntos con el comunero Luis Minacho de la comunidad de Perafán. Él nos hará conocer sobre los sitios sagrados, es decir, el vertiente. Ari, kayka Imantag rina ñanpi kanakupanchik. Estamos en la carretera vía Imantag. Kaykuta uraman rishpa kanakupashun, maypilla pukyukuta tarishpa kapankapak. Vamos caminando por este camino para conocer el vertiente sagrada de la comunidad de Perafán. Ima shuti kapanki? Edison me llamo. Edison Minacho. Edison Minacho. Sí. Ahora, ¿a dónde vamos a ir? Abajo, la vertiente. ¿A dónde queda? ¿Más abajo? Sí. Entonces vamos caminando. Por aquí es el camino, ¿no es cierto? Sí. Para llegar, sí, al vertiente. Ya estamos cerca del vertiente. Sí, es la que oferta quebrada de la casa de ahí para abajo, es adentro de la quebrada. Dentro de esa casa. Es abajo, en la quebrada. Ah, sí. Entonces allá vamos a llegar. La quebrada, ¿cómo se llama? Perafán. Sí. Ya. Chay maypilla wasi rikurikun, chay washa ukuman rigrinchik, waykupi pukyu yakukuta rikushpa kankapak. Vamos a entrar por aquí. Ya. Por el chakiñan. Kay chakiñanta katishpa rina tukupan, waykupi pukyu yakukuta rikunkapak. Caminemos, caminemos por aquí para llegar a la quebrada, en donde nos vamos a ver el sitio sagrado que es vertiente. Ari, waykuman rishpa kanakupanchik, maypilla pukyu yakukuta rikushpa kapankapak. Kay chakiñankukuta katishpa ripashun, ripashun uku waykuman, maypi kay pukyu yakukuta tarishpa kapankapak. Por este sendero nos toca seguir para encontrar el vertiente sagrada. Caminemos, caminemos por aquí. Kayta katishpa, katishpa ripashun. Sumaklla yurakukuna rikuripan, imashina chamanakukuna, shukta uksha yurakukuna. Katishpa, katishpa ripashunchik. Ña mashi Luis Minachowan tuparishpa kagripanchik. Vamos a encontrar con el comunero Luis Minacho. Está realizando una pequeña minga, arreglando el sitio sagrado. Kaypi allichishpa kanakupan kay pukyu yakukuta. Imashnalla, mashi? Ñukanchik. Kaypimi hampi tiyan, shamuylla. Ñukanchik tayta Minacho. Kaypimi ñukanchik tesoro. Allipacha, allipacha. Imashnalla kapankichik? Imanalla. Ñukanchik wawkikuna. Wawki. Ñachu allichinakupankichik? Allimi, allimi. Yaku mamita pachaka rikupay. May sumak. Apuranki. Apuranki. Ari, chaykupi yakuku sumaklla llukshikupan. Ahí está, agua sagrada, vertiente de la comunidad de Perafán. Cuidado, cuidado. Chaki, cuidado, chaki. ¿Qué hace, Luz? No, que estamos. Hakushun, shinaman churashun, shinaman churashun. Yuna, haces bien, Yuna. A ver. Mira. Yuna, vamos. Ya. Eso. Corte, chuta. Haku, haku, haku. Haku. Tankay. Ayle. Chaypi sakishun. Ama yakuyarichun, pero. Chayna, limpiapay sarushpa. Kayta limpiapay nin. Kamita llukshua richay nin. Chakiwan limpiay. Así. Ya, limpiay. Me hace falta. Ari, kay pachapi tuparishpa kanakupanchik mashi Luis Minachowan. Ari, asha tantanakuy minkaykuta rurashka kapan, kay sumaklla pukyu yakuku rikurishpa kapachun. En este momento nos encontramos con el comunero cuidador de este vertiente, Luis Minacho. Imashinalla kapanki, mashi Luis Minacho? Alli shamushka kapay Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Ñuka partemantapash alli shamushka kapay nipani, kay ñukanchik Perafán washa urachaki waykukupi paktalla kanakupanchik, kaypi asha tantanakuy minkaykuta rurashpa, shinallata kay ñukanchik pukyu mamitata siempre ñuka uchilla wampraku kaymantapacha kaytaka limpiashpa shina charipashkani, cuidashpa, kay mana ñukanchikpa agua potable tiyak tiempokunaka kaypimi ñukanchikka takshak karkanchik, yakuta aparishpa puntukukunapi ridu karkanchik, kaymantami apak karkanchik mikunkapa, wakinpika imakunapapish minishtishpaka kaymanta apashpa allichishka charishkakunata, chaylla haykata cafekuta, imashi nishpaka desayunokunata rashpa ima, rurashpa kadu kaparkanchik. Pero yakuku ña shamuparka ña Tunibamba llaktamanta, chaymanta kay pukyukutaka sakirishpashna karka, pero ñukaka como ñuka wampramantapacha kaytaka de unos 6, 7 añosmantapacha kay pukyukutaka mana sakishkanichu. Kaytaka kuyashpa, rikuk shamushpa, kaypi plantakuta, pakaykuta tarpurkani, juyalla pukushkata maykanpish wawakunapish cosechanpash shamupan. Y kay yakuka ñukataka kunankama saludta karawashka, ñukaman vidakuta karawashka, ñuka familiaman, ñuka wawakunaman, ñuka warmikutapash shinallata kumpashpa kaypi chariwashka. Imasha pay yaku mamita yurakshaku llukshimukun, punchakshaku llukshimukun, chashna ñukanchiktaka charishka kashka yaku mamita. Chaymanta ñuka paykutaka kuyashpa charipani, kumarita apapashkanimi. Kaypika payku ñukataka siempre maypi kashpapash, mikunapash, wakinpika takurishpa kakpipish payka ñukawan paktami kawan, tayta Rafael. Compañero Minacho, coméntenos sobre lo que dijo para los quienes hablan español. Bueno, agradeciendo a Mashi Rafael, yo también aquí estoy recibiendo a usted muy agradecido a esta comunidad de Perafán, al sector de Akcha Wiñak, se llama este sector, se ubica al norte, al pie de la comunidad de Perafán. Esta agüita nosotros como familia, o cuando yo era pequeño, desde hace 6 años, 7 años, me acuerdo muy bien que me vengo yo conservando, cuidando, manteniendo que no se haga mucha montaña, siempre limpiando. Me ha ayudado esta agüita a mí como una familia. Ella siempre ha estado a nosotros teniéndonos como ella es limpia. Agua, ustedes mismos está viendo aquí una cristalina que tenemos, esta agüita. A la medianoche esta agua es calientita. Y nosotros hemos tenido cuidándole y por eso esta agüita a nosotros ya nos conoce como a una familia. Yo quisiera que si alguien quiera venir a este vertiente, a este Akcha Wiñak que se llama aquí en la comunidad de Perafán, pueden venir a bañar este fin de mes que estamos llegando el 21 de junio, a partir de medianoche a las 12 de la noche, venimos a bañar. Al año bañamos cuatro veces. También Kapak Raymi también nos bañamos aquí, siempre hacemos el ritual. Entonces invitamos a las personitas que desean venir. Con mucho gusto, vengan y visiten, estamos nosotros esperando. Kay yakukuka sumak pacha hampikuchu kapan? Kay yakukuka ashta sumak pacha hampimi kapan. Kay yakukupi ñukanchik watapi chusku viaje killakuna tiyan. Shinallata más ashtawanmi rikushpa kapanchik kay wata tukuri diciembre killata 21ta, shinallata kay ashtawanpacha kay junio killata, shinallata 21ta kaypi ashtawan gentekuna shina shamushpa kapan armankapak. Paykupa kaypi armankapak shamushpa gentekunaka sentirishpa tikran mushuk, punchaksha, mushuktapacha paykunaka ña allipi sentirishpa, ña cuerpokunapash chikarimi fuerzakuna, energiakunata. Kaymantaka payka hawaman, kaymanta hawa waykupatami llukshishpa kutin tikrashpa chapamushpaka ashta kuntintumi ripan kaymanta. Katik punchakunapi uyaripika ima problemakunapash paykunapaka chinkarishpa, ima piñanakuykunapish chinkarishpa kashpa, alliman kawsaykunata kashpa ñukanchikta kaypi agradecishpa, chaymanta kay pukyukumanka shamushpa kanata yachan. Chaymanta ñuka invitapanimi, maykankunapish shamupaychilla, tayta mamakuna. Pita kay yakukutaka rikupan? Shuk uchilla warmi mamaku imanchu killa mama punchasha ima kakpika nachu rikurinata ima yachapan, mashiku? Kaypika paypa espiritukumi kapanka, chay kashpa nishpaka. Kaykupika hawa patamanta rikupi luna tuta kay pura ninchik. Luna nachu llena ninchik. Ari. Chay horas hawa patapi shayashpa rikupika, kaypika uchilla kuytsa tiyaku akcha kacharishkakumi kaypi shayakun. Pay kaypika purikun, chayman rikun, kayman rikun, kaypi shayakun, pay kaypi shayashpa. Paypami kay yaku kapan. Payka paywa paktami kaypi kapan. Ari, chay punchakuka ñukami kaypi ritualta rashpa kana kapani o siempre kapani. Cada chay fechakuna chayapika ñuka kaypi shina ritualta rapani, kaypi como yaku ñukanchikpa hatun ministirishkapacha hampiku kanmantaka ñuka kaypi shina shuk asha oracionkunata rurashpa, kaypi ashakuta ritualta rurashpa, shinallata kaymanta paywan pakta kaypi shayarishpa, Tayta Diosta mañashpa, yakumantata mañashpa, kaypi ñukanchikka tikrapanchik. Imashinata chay paktachitaka rurapankichik? Ima karanakukunata ima kay pukyu mamakuman apamupankichikchu? Ari, apamupanmi mishkillakukunata, shuk frutakukunata, o shuk caramelokukunata, shinakunata apashamupan, shinallata kaypi lulunkunata wakinka apamushpa, sakishpa espermakukunata shina shayachishpa tikrashpa kanata yachapan. Shinallata shamuyta charina kapanchik, puncha chaywan ñukanchik kuyashpa katipanchik, ashtawan mirarishpa, chayka kaykuka mana tukurishpa kapankachu nunca, y chayka shamushpa kana kapankichik imasha nipani de buena voluntad y de corazón shamuna kapankichik nipanimi. Maykan kaykukunata rikushpa kashpaka, ama ishkay viajeta pensarishpa, más bien kayman shamushpa kapaychik, kay yaku mamitaka kashna, kashna limpio, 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 limpio yakuka. Shinallata maykan visita shamupika, payka shinallata limpiashpa, armashpa rishpaka, mayllashpa kachankapami kay yaku kapan, chaytami payka shuyakupan, kaypi limpiashpa kachankapa, mashi. Ari, chay shinapachami mashi Luis Minachowan rimarishpa kanakupashkanchik. Payka kay Akcha Wiñak pukyukutami wakaychishpa katimukushka kapan. Chay shina wakaychishpa pay mashikuka katinkapachami. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kay rikuchik antawashapi pi yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani, shukta punchakunapi kutinlla tuparinakupashun. Allikuman yallipankichik. Agradecemos por haber estado con nosotros de tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Tu servidor Rafael Pérez Anrango nos despide. Que pasen muy bien.